Nba, a ñininkaa meŋ keda Farisilu bolo ko Alla la mansaya natoo waati ñuman, a ka alu jaabi ko: Alla la mansaya te na la toomasere di, a di lakoroosi meŋ fe, walla ka a fo ko, a ye yaŋ, walla a ye wo di. Alla la mansaya ye alu jusukun ne do. A ka a fo karandennu ye ko: Loŋ doo natoo, a loo di ke alu la ka Moo Denkee la waati keleŋ ye, koni alu te wo ye. A di fo alu ñe ko, a ye yaŋ, walla a ye wo di. Alu koni kana alu bori a koo. Baa, sanfereŋ ye bo la sankoloo faŋ keleŋ fe ka waa a faŋ doo fe ñaa meŋ ma, Moo Denkee na loŋ ketoo ñaa wo le ma. Koni a ka kaŋ ne ka tooroo ko siyaamaŋ do, ka baŋ ke a do fadooke niŋ moolu bolo. A keda ñaa meŋ ma Nuuhaŋ tele do, a ketoo ñaa wo le fanaa ma Moo Denkee tele do. Moolu tooda damuniŋ niŋ miiniŋ niŋ musoo fuduu niŋ koñomaloo la, fo Nuuhaŋ donda kulunbaa kono loŋ meŋ, jii booda ka alu bee halaki. Wo le keleŋ keda Luuti tele do. Alu tere damuniŋ niŋ miiniŋ niŋ saaniŋ niŋ feere la, aniŋ senekee niŋ buŋ loo. Koni Luuti booda Sodomi soo kono loŋ meŋ na, taa niŋ timbiriki sanjilamaa booda sankoloo do ka jii ka alu bee halaki. A ketoo ñaa wo le ma Moo Denkee lankenemaya loŋ. Niŋ wo loŋ seeda, ka a tere doo bada yele biliboŋ sanfee ka a bolofennu too boŋ kono, wo kana jii a bolofennu taa kamma boŋ kono. Ñaa keleŋ wo ma, niŋ a ka doo tere senee do, wo kana a koseyi. Alu ye alu hakili lamiiri Luuti musoo ma. Moo meŋ ye a fee ka a nii makadaŋ, wo dii bono a do. Koni moo meŋ baa bono a nii do, wo dii a lañenamaya. N dii a fo alu ñe ko suu wo do, moo fila dii ke laafeŋ do, keleŋ dii taa ka keleŋ too ye. Niŋ musoo fila keda susuli la, keleŋ dii taa ka keleŋ too ye. Alu ka a mañininka ko: Faamaa, wo dii ke miŋ? A ka a fo alu ñe ko: Soboo suu baa ke yoro meŋ do, duwaalu ye alu ladee la yoro wo le do.